Bonjour à tous. On est sur Kanal Austral, on est à Bassin Labou, on est avec Mélodie Chaton. Koman i lé, Mélodie ? Bonjour Jean-Claude. Ou lé bien ? Très, très bien, ça va très bien. Mi èm bien kan i apèl amoin Jean-Claude. Néna dé moun isi i apèl amoin Jean-Claude. Hein, néna aou. Apré, néna, èl lé malgash. Ah, j'ai oublié son nom. Bref, èl lavé in ti problèm de santé dernièrman. Sé ki ou di, mé moin osi, mi rapèl pi son non, li vien pi dan mon tèt. Va revnir amoin talèr, ma di azot, la. Oui, oui, oui. Si ou lé la avèk nou, hein, sé pa pou koz de mon Jean-Claude, sé pou koz in ti pé de ou, hein, é de sèt dernièr shanson k'ou vien de sortir la, ki apèl C'est clair ? C'est toi. C'est toi. Oui, C'est toi. C'est toi, c'est une de mes compositions que j'ai faite il y a plus de 10 ans maintenant. Bah, une de mes premières compositions et que j'ai jamais sortie. Et cette année, ma di ke, ben, tout se ke ma pa fé avan, mi sa fé. Ah. Donk, on va commencer à mettre à la lumière un petit peu se ke té dan lé ténèb, on va dire ça comme ça. Ouais, ouais. Ou lavé di konmsa ke tout sak ou la pa pu fèr avan, ou va fèr isi, parske, ou koné, la vi i aport tèlman de problèm, hein. D'ailleurs, Sandria, hein, nou parl talèr, Voilà, c'est ça, Sandria. Bisous à toi si tu nous regardes. Voilà. É Sandria, osi kèlkin ki s'est battu, battu, battu pendant des années, et là encore avec la maladie. Kont la maladi. Hein, donk sé pou sa ke nou tir ali in ti kou nout shapo, mèm si nou la pran, lé pa grav, hein, Sandria. Koukou à toi. É sé aou li osi ki apèl amoin Jean-Claude. É mon frèr Jean-Claude ke lé Maurice. Eh oui, in ti koukou à Jean-Claude osi laba à Maurice, hein. É sèt shanson-la, la, 10 an ke li été la, mé poukoi li la pa sorti, Mélodie ? Ben, je pense que des fois, il y a des projets comme ça ke lé pa le tan, ouais, sé pa l'èr, é défoi nou mèt de koté, nou di anou nou va fé demin, nou va fé apré, sé zis pa le bon moman. Et cette année, j'ai voulu faire découvrir ce que je faisais aussi, c'était de l'écriture, pas seulement de chanter des reprises. J'ai recommencé il y a à peu près 3 ans, je suis revenue te voir avec Amizé Kréol, justement, qui était une reprise de Désiré Victor, de l'île Maurice, que je salue. Et puis, t'as chanté toutes les chansons de ton papa. Voilà, hein, j'ai aussi fait une reprise de Marcelino Chaton, hein, pour les 50 ans de papa, qui était l'année dernière. J'ai fait un medley qui s'appelle Medley Marcelino, à retrouver sur YouTube aussi. Ouais. Et cette année, j'ai décidé de revenir avec mes propres chansons à moi. D'accord. Donc, on commence par C'est toi. Ah ouais, parske néna in pakèt konmsa ankor dèrièr, ouais. Néna in pé, néna in pé, ouais, néna in pé ke té andormi. Si sèt-la, 10 an, la atann son tour, la, sa vé dir ke néna bonpé. Non, non, ankor, néna dot stil osi. Li revien, hein. Oui, ouais, ouais. Il y a pas que du séga, il y a, là, je prévois de faire aussi du reggae, du seggae, ah, ouais, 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 du zouk, un peu de tout. É sé pa, nou lé pa siblé ke séga, mé le séga lé an nou, ouais, é nou partaj kan mèm tout. Ou la di amoin talèr ke sèt shanson-la, C'est toi, la, néna dé pèrsone ki la inspir aou pou sa, é dé zartis osi ki la inspir aou kan ou lavé ékri sa, la. C'est ça, C'est toi, ben, ça a été composé avec mon cousin à l'époque, Olivier, à qui je fais un coucou, Olivier Brique, que tout le monde connaît. Et c'était une inspiration parce que mi té èm beaucoup la chanson Leker Soufer de Caroline. Et je voulais faire une chanson qui ressemble à cette chanson en parlant d'un vécu, sachant que C'est toi, c'était comme prémonitoire, parce que quand je l'ai écrit, je vivais pas encore cette histoire. Et je l'ai vécu par la suite, é na bonpé de moun fé ke osi va retrouv azot dedan. Ah ouais, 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 ouais. Ah, on a l'horoscope avant l'horoscope, ou alors ? On va dire ça comme ça. Non, franchement, c'était une chanson qui est sortie en 10 minutes. Ah ouais ? Ke nou la fé in makèt ke lé pa sorti, sé pou sa mi di aou la rès dan lonb. É sèt ané, ben, la shanson té dan mon tèt. Ma la repri avèk mon fis Noah é nou la refé lé zakor, nou la refé laranjman dan in studio ki s'appelle Grace Record à l'île Maurice. Un gros, gros soutien ke se mésyé i aport amoin, sé mésyé Michel Nani. Franchman, dopi le débu ke ma la rekomansé a shanté, li kroi an moin é li la pèrmi amoin de fèr bonpé d'œuvres. Et je continue sur cette lancée avec lui. La production qui me suit derrière, c'est un monsieur qui a décidé aussi de commencer la musique, qui s'appelle Thierry Lodoaska. Peut-être ke ou la koni ali. Non, pas encore. C'est TL Prod, ben, c'est un... Ah, TL, ouais, ouais, d'accord. Ok, c'est une petite production qui commence, mais qui veut aider beaucoup de jeunes artistes comme moi. Ouais, ouais, ouais. Et puis après, le clip a été fait quand même par Fano. Fano Design. Fano Design, hein, Stéphane Perrine, incontournable. Ouais, incontournable ici à La Réunion, hein. Oui, ouais, Fano, ouais, c'est, ben, pareil, des personnes qui ont cru en moi. Kan moin mèm, pardon, mi kroiyé pli, kan mi té voi pa la limièr, bin, zot la di amoin, si, ou lé kapab. In pé konm toi. Ouais, ouais, ouais. A shak foi mi rovien atèr la, mi lé nostaljik parske, bin, nou lété a Kanal Austral, a Saint-André. Nou la rankont anou, il y a longtemps, hein, il y a longtemps. Et nous, il y a 15 jours, on se rencontre à Saint-Paul, là-bas, dans une soirée mauricienne. C'est ça, à la soirée mauricienne. Et puis, je t'appelle, je dis, et tu me dis : « Ouais, mais je veux un nouveau clip. » Ah ben, je dis : « Écoute, si t'as un nouveau clip, il faut mieux venir chanter ici. » Puis présenter un petit peu cette chanson-là. On va le faire tout de suite, hein. On va le chanter tout de suite. Toi, tu vas chanter. Moi, je vais t'accompagner à la guitare. Allez. En acoustique seulement, hein. Pas de batterie, pas d'orchestre, pas rien du tout. Seulement guitare et chant. Guitare, voix. On va dire merci à Richard parce que tout à l'heure, à l'entraînement, Richard nous a donné un grand service. Merci beaucoup, Richard. Il y a des fils de guitare qui se sont cassés. T'es obligé de remettre les fils. Bon, bref, c'était vraiment un petit peu galère au départ. Non pas en galère pas pour toi, mais en galère pour la technique. Voilà, voilà. Mais on y est arrivé. Allez, bon, allez, voilà. Et tu as mis du sien, j'ai mis du mien, et ça donne « C'est toi ». Voilà. On écoute ça tout de suite et on revient dans un petit instant. To silans i paré diskré, dan sa nyaz lwa ke mo ti souvan été. Si Bondié pa ti égzisté, mo di, man, moin, oké, sa la di pou konsolé. A shak foi mo fine remarké, kan mo raprosé, to kontinié rékilé. Si azordi mo fine alé, sé parske pou toi, pa ti na linportans. Sé toi ki mo ti donn priorité dan mon lavi. Malgré tou sa, moin mo ti kroir nou pou ini. Antré toi èk moin, astèr-la tou fine fini. Oh non, non, non. Pourtan, dan dé o, dan dé ba, mo ti kroir nou pou lité. É finalman nou fine désid pou séparé. Moin mo préfèr rézigné, abandoné. Avèk tristès mo lès toi alé, parske nou pa ti destiné pou ansam. Non, li pa ti fasil pou mo aksépté. Isi lo la tèr, sakinn néna so pèr. In zour pou moin solèy pou briyé, mo simé li pou ékléré mon pou éré. Moin èspéré pou toi si morsé, san ki to régrété. Sé toi ki mo ti donn priorité dan mon lavi. Malgré tou sa, moin mo ti kroir nou pou ini. Antré toi èk moin, astèr-la tou fine fini. Oh non, non, non. Pourtan, dan dé o, dan dé ba, mo ti kroir nou pou lité. É finalman nou fine désid pou séparé. Moin mo préfèr rézigné, abandoné. Sé toi ki mo ti donn priorité dan mon lavi. Malgré tou sa, moin mo ti kroir nou pou ini. Antré toi èk moin, astèr-la tou fine fini. Oh non, non, non. Pourtan, dan dé o, dan dé ba, mo ti kroir nou pou lité. É finalman nou fine désid pou séparé. Moin mo préfèr rézigné, abandoné. Merci Jean-Claude. C'est toi. On est encore ici même avec Mélodie Chaton après cette chanson-là, hein. Une chanson qui est faite pour danser. Moi, j'ai l'impression que cette chanson-là, on met ça dans une soirée, un bal, tout le monde, se danse pas tout seul, ça, hein, parce que ça, on dirait, c'est une chanson, c'est pas la chanson mauricienne, séga mauricien par excellence, c'est un séga love, hein. Donc ça, il faut absolument trouver un moun par là pour danser avec, parce que oui, pas possible. C'est romantique, on va dire ça comme ça. En même temps, c'est toi, c'est un vécu. É kom ma di talèr la, bokou d'moun i pé retrouv azot, parske mi di dedan ke défoi, bin, i fo nou rézign anou, i fo nou abandone. Donk, mi parl d'amour, bien sûr, mi parl d'une histoire d'amour ki la fini mal, mé pa de désepsion dan le sans ou, bin, nou sra mor, oubien nou vé suisid anou, lé fini. Non, nou repran é nou di anou ke, bin, cette histoire était belle. Ouais, ouais. C'est un peu le but de ce clip aussi, c'est que mi té koné pa, sé Fano ki la guid in pé se klip. Mi té koné pa koman fo fini ali, parske mi té vé pa kékshoz de dramatik. Mi té vé kékshoz de rékonfortan é de konsolasyon, voilà. Ki fini dan la joi osi, ki fini dan, ouais. Chercher ce mot, une chanson de consolation. I vé dir ou la viv une histoire d'amour, la fini mal, mé nou plèr pa. Nou rès rézilian é nou avans, é nou kontinié. É dé zistoir d'amour ki fini mal, aou, amoin, nou tout, nou la véki sa, tout moun ki gard anou, hein. Néna tout demoun la fine véki omwin inn. Anfin, apar sa ti vé jijé, mé sa ti vé pa jijé, i koné kosa i vé dir la vi. I koné, kom di Christy, nou lé pa la èk sa. Voilà, pa la èk sa. Pa la la. Pa, koman i di Christy, pa la. Koz dési moin, moin pa la, moin pa la, moin pa la. Ouais, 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 ouais. Christy ki lété la néna 15 zour de sa osi avèk nou. É une chanson qui parle d'amour, bien entendu, hein, é pa tout tes chansons parlent d'amour quand même, hein. Néna in pé d'ot ou mèt in ti pé foutan dedan, non ? Osi. Oui, non, c'est, se mettre à nu, on va dire ça comme ça, c'est beaucoup plus difficile que de chanter du séga piké, comme mon papa, Marcelino, ke tout demoun i rekoné. Ouais. Donk, moin ma suiv in pé sèt lignée de séga piké. Et c'est en moi. C'est quelque chose que je peux pas renier. C'est nout séga tipik de Maurice, le ravane, voilà, la danse et tout. Mais des fois, il faut parler aussi des choses sérieuses, mi trouv, moin. Ouais. K'i fo donn la fors azot ki kroi pi tro an la vi, ke la désann in ti pé très, très bas. Et moi, c'était mon vécu. Comme je te dis, j'ai connu beaucoup d'épreuves, j'ai été dans des difficultés et des fois, j'osais pas parler, j'osais pas dire ce que je ressentais, par peur du jugement, par peur de ce que pensent les autres. Et cette année 2026, c'est pour moi une année nouvelle, une reconstruction totale. Et je me dis que, ben, cette chanson, c'est le bon début. Ouais, ouais, ouais. Donc, de laisser partir. On a ce qu'on appelle un lâcher-prise, là, dans cette année-là, qui va faire que, et tout, ou positif, de toute façon, hein, et tout ce qu'on fait, forcément, il est bon parce que il vient du cœur. Hein, et il vient aussi d'un m'en-foutisme à l'état pur aussi, quand même, non ? Oui, non, c'est, tu sais que je dis, moi, je suis très solitaire, j'ai pas très beaucoup d'amis. Et ma retrouv amoin souvent en train de dire, mais est-ce que mi continue, par exemple, la musique, est-ce que mi arèt ? Parce qu'il y a beaucoup de concurrence et il y a beaucoup de jugements aussi. Moi, tu sais que je vis sur l'île, étant mauricienne de naissance. J'ai adopté l'île de la Réunion, ça fait maintenant 15 ans, même 17 ans, je crois, maintenant que j'habite ici. J'ai mon fils qui est ici, qui est né ici. Et mi lé otan kréol, kom mi di, ke mi lé mauricienne. Donc pour moi, chanter du séga love, chanter du séga piké, c'est juste partager des émotions. C'est, y a pas de, mi lé mauricien ou lé kréol. À chaque fois, mi répèt sa kom mi vien sur ce plateau. Parce que kom mi revien à Kanal Austral, mi resan pa cette différence. Ou la jamé ou fé une préférence entre le kréol, le malgache ou le mauricien. Et souvent, je trouve qu'il y a des non-dits, qu'il y a des pensées, oui, l'île Maurice, i vien, voilà, nou et tout et tout. Moi, je vis ici et je partage cette musique. Et franchement, kom mi sava dan mon ti bal la pousièr, kom mi trouv le bon ti mami, le bon ti papi pou dansé, mon kèr lé kontan. Mi fé de la mizik pou sa. Ouais, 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 sa, ou lé kèlkin ki lé intégré é osi intèg osi, hein, kan, ouais, ouais, donk i fo le dir, hein. Sétadir ke i pas pa par kat shemin, voilà, si ou néna in afèr pou dir, ou di, voilà, hein. Oui, mi di sak mi pans. Voilà, ben, exactement. Ou la di amoin komsa talèr ke ou lavé ankor pa mal de shanson ke lé la, hein. Les prochaines, sans indiscret pour autant, hein. Donc, du coup, dans les prochaines chansons ke sa sorti la, nou pé avoir kan mèm in ti apèrsu, in ti, ben, déjà, mi pans travay avèk kèlkin ke lé koni sur l'île de la Réunion, ki apèl Mister James, ke la propoz amoin une collaboration, un nouveau style. Ben, James, kom zot i koné, i fé pa de séga. Ouais, ouais. Donk, ou sava dan in ot rejis ankor. Ouais, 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 ouais. À tester, et je pense que ce sera une très belle œuvre aussi. Donc, kom mi fé quelque chose, c'est beaucoup avec de l'intuition. Et là, ce projet-là, ben, c'était pas prévu, mais mon intuition, i di amoin ke i vo la pèn de komansé. Et puis, pareil, mi travay avèk mon fis énormément de projets ke i réaliz pa souvan parske néna in mank de finans. Nou lé autoproduction défoi. Nou la poin se soutien, ni de collaboration, des sponsors, des trucs comme ça. Moi, je fais presque tout par moi. Beaucoup de pubs sur Facebook, comme tu le vois. Ouais, ouais. Pas de manager, pas tout ça. Ouais, ouais. On avance, mais par contre, mi néna beaucoup d'amis, par exemple, pour ce clip, j'ai eu l'aide d'un kaf rényoné ke ma la rankontré konmsa é ma la propoz ali de faire le figurant de ce clip. Et tout de suite, la personne té koné mèm pa sété koi jouer dans un clip. Li la aksepté é li la rann ce clip vraiment joli. Un big up à toi, Alex Ivanoé, qui, sans lui, ben, n'aurait pas eu ce joli jeu d'acteur, comme on dit. Ouais, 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 ouais. Merci beaucoup pour ces amis. Eh bien, c'est aussi pour Fano, nou répèt un petit peu, ah oui, Stéphane, pour ce scénario, pour cette prise de vue, pour cette qualité d'image qui fait toute la beauté du clip aussi, hein, avec les cascades de La Réunion à l'arrière, donc, oui, des choses qui font que là, on fait pas seulement un clip pour chanter, on fait un clip aussi pour un petit peu vanter le pays qui t'a adopté aussi et qui est La Réunion, hein, voilà. C'est ça. Oui, Fano, ben, comme je te dis, il est toujours là en train de faire du travail. Moi, je lui dis souvent ça, qu'il est très professionnel, parce que c'est lui qui a fait Amizé Créole. Et j'avais pas confiance en moi en faisant ce clip. Et il m'a fait comprendre que, ben, d'abord, il faut que toi-même t'aies confiance en toi pour que les autres y croient. Ah ouais. An ou. Donc, faut d'abord ou kroi an ou. Et franchement, cette personne, mi néna énormément de respect. Parce que même pour ce dernier clip, comme je te dis, j'avais pas de sponsor, j'avais rien la dernière fois. La prèt amoin ti kaz kréol et tout, mais là, c'était pas, voilà. Et c'était pas dans le même délire. Bah, comme peut aider Noël, bien sûr. Et ouais, ta fille qui était très gentille, Christelle, avec moi et tout. Christelle qui est là avec nous, ouais. Gros bisous, Christelle, merci encore d'être là. Franchement, cette fois-ci, ma la di, ma poin d'hôtel, ma poin de moyens financiers, mais nou néna des belles choses à La Réunion, comme le cascade Niagara, que l'une de mes endroits préférés. Ah ouais, bon. Et pour ton prochain clip, je te prête une maison. Ok, ben je prends. D'accord ? Hein ? Une belle maison. Ok, je prends. Avec piscine et tout ça, tu fais ton clip devant. Hein ? D'accord. Et c'est toi qui fais ton premier clip dans toutes ces maisons que l'on Merci d'avance, alors. que l'on a et qui s'appelle les Coins du Romarin, donc beaucoup de maisons qu'on peut retrouver sur Airbnb, Booking, et cetera et tout ça. Ah si, je l'ai vu, ouais, la publicité. Voilà, tu l'as vu, la maison, oui, c'est des belles, très, très belles maisons. Oui, très, très belles maisons. Hein, donc promis, allez, ton prochain clip. Prochain clip. Si tu cherches un endroit, tu l'as déjà. Ok, mais bon, merci d'avance. Merci beaucoup. On va finir cette émission-là en visionnant ce clip-là qui passe déjà chez nous depuis un petit bout de temps, hein, déjà, ce clip qui a été fait par Fano Design. En attendant la suite, bien entendu, et je pense que dès qu'il y aura la suite, tu seras encore avec nous ici à Kanal Austral, à Bassin Labou, comme tu l'as fait aujourd'hui. Merci beaucoup. Mais franchement, merci. Merci Jean-Claude d'être toujours là. Merci d'être persévérant, de continuer de faire ce travail, comme je dis toujours, même pour les autres télés locaux, c'est très, très compliqué, je sais, pour vous de continuer à avancer. Merci de soutenir les artistes, merci d'être présent pour nous. Et merci aussi à toute La Réunion entière que, kan mi sava shanté, i soutien amoin dans les festins, dans les petits trucs, et même mon île, on va pas oublier toutes les personnes de l'île Maurice, ma famille. Bien sûr. Ah, bien sûr. Je vous embrasse très fort et je vous aime très fort. Merci. Mèm azot. Merci beaucoup, Mélodie Chaton. Merci à Richard qui était à la technique aujourd'hui. Merci, Richard. Et nous, on finit tout de suite avec ce clip-là. C'est toi. C'est toi. Voilà. Allez, nous, on se retrouve la semaine prochaine dans de nouvelles émissions Parole d'artiste, comme d'habitude, sur Kanal Austral. Ton silans i paré diskré dan sa niaz noir ki mo ti souvan été. Si Bondié pa ti égzisté, mo ti domann amoin kisa la ti pou konsolé. A shak foi mo fine romarké, kan mo raprosé, to kontinié rékilé. Si azordi mo fine alé, sé pa Sak pou toi pa tienn a linportans. Sé toi ki motivé dan priorité dan mon lavi. Malgré tousa, moin, moin té i kroir nou pou ini. Ant toi èk moin, Stella, tout fine fini. Oh non, non, non. Pourtan, dan dé o, dan dé ba, moin té i kroir nou pou lité. É finalman, nou fine désid pou séparé. Moin, moin préfèr rézigné, abandoné. Avèk tristès, moin lès toi alé, parské nou pa té destiné pou ansam. Non, li pa té fasil pou moin aksèpté. Isi lo la tèr, sakinn néna son pé. In zour pou moin, solèy pou briyé, mon simin li pou ékléré, moin pou éré. Moin èspéré pou toi sé mor si, san ki to régrété. Sé toi ki motivé dan priorité dan mon lavi. Malgré tousa, moin, moin té i kroir nou pou ini. Ant toi èk moin, Stella, tout fine fini. Non, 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 non. Pourtan, dan dé o, dan dé ba, moin té i kroir nou pou lité. É finalman, nou fine désid pou séparé. Moin, moin préfèr rézigné, abandoné.